Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 18. Bilidadi ananena zho Mulungu aadhibizho athiriri. Ndo Bilidadi Mushuhi akidzigidzya akiamba, "Vidze mundaricha rini kunena? Azani gonya fundanena. Kwanoni funathalwa here nyama? Mbona unafona fu azuzu? We udzitharuraye tharuraye mwenye kahi za k'oro zo. Vidze yo dunia indarichwa kwa ut'u uwo, hedu miamba iuswe hat'uhe? Ujeri wenye, mulangaza wa athiriri undazinywa, na ludhimi lwa moho wao k'alundang'ala. Mulangaza hemani kwakwe undakala kiza, na ro taa riro dzuluze rindazinywa. Ndalagoze nyire zindahendywa futi, na mipangoye mii indamugwaga. Andangizwa nyavuni ni nyayoze mwenye, na andangira mwenye mahandzi ga nyavu. Muhambo undamugwira kisikino, muhego undamuunya. Handzi ridzafitswa ho ts'i mitsangani, muhambo udzahegwa mo ngirani mwakwe. Vitisho vidzamungiza uwoga kila upande, nazho vinamuthuwa kila apigaho ndalago. Nguvuze zindariwa ni ndzala, kwanonga-nonga kunamuthariza agwe. Kundarya sehemu za kingoye, ee, ye mwana muzhere wa kifa andarya vilungozhe. Andang'olwa kula kahi za hema ariroishi salama, na ahirikwe kwa muthawali wa vitisho. Mo hemani mwakwe k'amuna kindichosala, baruti indamwagwa dzulu za makaloge. Ko ts'ini, mizije indaumalala, na ko dzulu, vitezhe vindanyala. K'andakumbukirwa kahi za dunia, hedu dzinare kuhadzwa-hadzwa barabarani. Andauswa kula mulangazani, na asukumwe kizani. Andaingwa ambole urumwenguni. K'andakala na mwana hedu mudzukulu kahi za at'ue, na k'ahana ndiye thiya ho arihokala akuishi. A makalo a mutserero wa dzuwa mandangalazwa ni go gandigomupata. At'u a mwomborero wa dzuwa mandangirwa ni woga. Ujeri wenye, vizho ndizho garizho makalo ga muthiriri. Ndizho harizho hat'u ha mut'u asiyemumanya Mulungu."